Oludi pol. Apwony me Carpentry and Joinery. Pwonyo. Asante sana. Wek ayel otino me Carpentry and Joinery. So, man gin otino me Carpentry and Joinery eno. Pwoyo. What? Welding and metal fabrication. Pwoyo. Lwongo ni Oyee Daniel. Abedo apwony me Metal Works. Tiyo kede adi? Apwoyo tutwal welo wa ma wa. Nyinga jo lwongo ni Obiang George, atye kede awota. Otin welding ducu yaa oko malo. Otin welding ya gini no. Otye gini 40 no. Pwoyo. Anyira tye aryo. You know what makes the leather? An abedo apwony me shoemaking. Otino me shoemaking ko ya malo. Now, an nyinga lwongo ni Acam Flavia. Atye kede awota to pwod okato oko nok, adwogo very soon. Atye kede onyira 13, awobe 7. That makes 20. Apwoyo matek. Asante sana. Tailoring. Boss? Eka an nyinga abedo Kelo Ronald. Abedo apwony me tailoring department. Atye karacel kede awota Oroni Madam Betty. Okato oko pi gin a nonok, okoba ni tye dwogo. Arwatte kedwa pwod otye owot anyim. Iya tye kede dakika ni me jolo otin tailoring ducu me ya malo. Okay. Tailoring department. Tailoring department onwoŋo tye kede otino 37. Awobe onwoŋo tye 3, anyira 34. Ento cabit acel okato angec, ngat acel i akina jo a nen cako pwod wec ca, obedo atin me tailoring, ya Lira City. So, i cawa ni adong karacel kede awobe 2, eka anyira 34. Pwoyo matek. Asante sana. Hairdressing. An tye kan lwongo ni Karen Nyatin, abedo instructor hairdressing. Atye kede 29 students, ducu obedo nyira. Hairdressers. Next one is bakery. Yes, pwoyo matek. An olwonga ni Aporo Mike. Apwonyo jo me ot ober. Lwongo ni bakery and confectionery. Kede awota wan ki kela. Boss, pwoyo tutwal welo wa ame tino. An nyinga jo lwongo ni Odur Christmas. Wan atiyo kede. Yes, bakery otye kede jo 27. 18 obedo anyira. 8 onwoŋo obedo awobe. Ento acel iye te bino kwanya oko i weekend, gin awotte me tailoring te wot gin oko. So, dong ka kede awobe abiro, eka otye kede staff acel, ame daŋ joining wa, en en obedo ka within. Pwoyo matek. Asante sana. Maybe before bakery up, Mama Ju. UCB. Pwoyo welo wa omaro woro, Chairman Board pwoyo bino, jo lwak ducu. Lwonga ki kan onen Sam Jubin, abedo apwony i PCP 121 aryo. Yes, Chairman, iwa yom. Owa da te yom. Waro joli. An yo lwongo ni Ongol Twali. Bedo pwony gire. Apwoyo matek. BCP tye jo 44, anyira tye jo 7, awobe tye 37, otye kede staff aryo ojoining wa, otye opwonyogi, ka dong omedde te bedo 46. Building. One team. Builder. One team. Builder. One team. One team. We shall build together our nation. Wait a minute. Asante sana. First, jo me administration, including those that health support staff. Karibu sana. Boss, Rwot Mungu Gabriel is my name. Hub nurse. I'm still alone, Chairman. I don't know when, but I'm still praying they will bring money. There will be two also. And for me, I deal with the rest all. So, all the students, Mama Juu. Sana. Lwonga Kinara Night, iya yom tutwal me neno Chairman Board wa tin. Atye kede peko, aola omaka omio dwana pe tye aber. Wan kan pwod otye wan aber. An abedo hub attendant. An daŋ atio kede otin kwan ducu. Pwoyo wunu. Asante sana. Pero pwoyo dong. Sana. Otye kede, from the previous visit, otye kede apwony anyen, otye kede apwony acel anyen. Tony Lewa Boni, who's the head of department of BCP. So, Tony obedo staff anyen, amo bino bedo Tony, kede, Nile. Nile Vocational Jinja. So, pwod joining wa anyen, kede hub attendant daŋ tye anyen. Then security gi daŋ tye gin. Karibu sana. Otye kede jo abic, ento can otye wan adek. Lieutenant Jeffrey Oyuga, pien paco tye peke moro kede target of our life. Tye two of our team. Pien wan tye kede team ni. Pwony atek. Asante sana. Karibu sana. I'm called, olwoŋo i kan, olwoŋo ni Ogete, Private Ogete Manuel. Mindset. Kos? An i kan, nywal an kokoro kan. Abedo matwal. Asante sana. Eka tye kede team me security. Wek gin bolle wa oko, maro ni toilet tye aryo moro, pien wan i da ber. Gin tye i lum teŋ teŋ kan. Jami to pye kede moro ame mito bino balo kuc wa kan. Gin otye gin apar aryo. Tye okonyowa kan. Ento adit gi, en daŋ dit gi. You can tell them your name So, my name is Ejok Robert Otim, head of security. An loko kom security. So, as I told you, company here. Asante sana. Dok mano, me balo cawa, wakwan wa, jolo chairman botwa, me bino kobbiwa ginnoro. Mano tye cako kede kwayo kica. Koda kara mar kwayo kica bot staff. Eka kara en. Chairman doŋ otero kare me bino yam teri teri. Kwa wunu i nino me induction a doŋ idonyo i class. En i kare no en maro bino kede ceŋ. Ento obedo kede lit kom, daŋ pwod neno daŋ pwod tye akomo. Ento otamo ni diye doŋ. Ebin ŋo? Ebin ka elok kedi. En maro, en daŋ pwod obedo bulu ba wun. Niaŋere mo? Yes, sir. Asante sana. Be itimo bino me lok kedwa? Den akobbiwa ŋo a myero ikobbiwa, kede kit a myero ibed kede kan, kede cukuru cunywa, kede kobbiwa ber a bedo wa kan tye nino, kede gum aŋo a wan onwoŋo ame jo okene pe onwoŋo. Mom obedo gum me wan obedo kan? Ento tye jo okene daŋ tye amito bino kan pe ŋo? Pe onwoŋo kede gum. Doŋ oter wunu gum ŋo? I yore aber. Niaŋere mo? Doŋ en abino te lok kedwa. Wan wunu jo ame en akobbiwa, agikki ducu. Gin ame en akobbiwa, jami a pire tek, me ayaba nyingwa. Niaŋere mo? Yes, sir. Asante sana. Karibu sana. Pien tyen adek, eka an amako wowota keken. Abedo atyena oda. Dok tye atyena oda. Nen nigo? Ha? Iŋeo wunu leo olwoŋo ni atyena oda? Atin dok ni oko obedo baba. Ni baba pe kede. Apwoyo nenowu ba. Manager kede staff. Mindset, karacel kede team ni, kede team me security, kede doŋ wun otin kwan. Amotowu i nyiŋ Yecu Kricito. Pi jo ame pe ŋea, nyiŋa olwoŋo ni Abudul. Kadi doŋ pe medo George iye pe bal. Pe amano. Nyiŋ an aŋeye kede doŋ aber, jo ka olwoŋo ni Abudul. Jo duc pol a jo te ŋeyo. An abedo Abudul George. Abedo dano me Lira District. Turwa tye kan olwoŋo ni Agali. Ame tye i Erute Baji. Pi jo ame onwoŋo tye kan con. Pien ocikke office dia, jo bedo tic atittoro. Ni, "Ibedo civil servant, pe iromo ibed partisan." Kun daŋ jo ŋeo ni abedo NRM. Ento doŋ pien ni in daŋ imito woro cik, oyera me vice president. An aya onwoŋo abedo RDC me Otuke. I cawa ni, pwod otye oyelle me protecting the gains. Wun daŋ itye wunu iye bo? Aha. Now, a pwod pe akobo ginnoro. An nongo mere acako karacel kede ŋeyo. Amito neno otino mere a pye i wi, pe daŋ wall fence, otino mere pye oko i wi waya. Nwoŋo nyono gini waya ni ŋo? Obedo gini winyo bo. Jo ame oya Alebtong, anen wun. Ya wun oya Alebtong. Abino neno Alebtong. Ŋattoro kong kwanna kong ŋat me Alebtong tye adi? Are they 24 now? One is on pass. Yeah, is part of the jamming team. Huh? Some of them registered. Yes. Yeah. So how were they revising? Okay. Amito ni dano ni oruko yellow, ame calo a regional vice atye iye, kede me a president i kobba. Yin jo ogami kan ni, wun okene ni bedo piny. Amito ni en kobba kit a en ebino kede kan. Kos, my name is John Gerard. An aya te ogamo kwo i RDC. Aya, paco wunu cen woro keken. Joni anono ate, aba kukweno woro akwena. Aya. Koŋo, koŋ. Ate dwoko. Aka ate miyo an me jamo kwo i Jambi Wai District. Te woto district. En okelo wa kane. En bukka i Jambi Wai. Okay. Aya, ready? Asante sana. Jo me Otuke, mo ya. Otuke tye adi? The 16. The 16. So they were admitted 18 per se. Alebtong reported 22, eh? 24. Aha. Amito ni dano acel Otuke. Aha, an ame tye kede wala. Me tye Otuke. Wun okene ibedo piny. Kobbiwa kit ame jo kare kede. Okay. Inwoŋo wunu kwene? District a kwene? Okay. Itye nwoŋo wunu apokapoka me agama mo? Mege en pe daŋ orwatte kede me adano ca, wa aman. Aha. Dokolo. In mom itye iŋeyo district ino aber. Apenyo waŋ tic i koŋ i Dokolo. 22. Were they 22 at admission? RDC men. Ŋe ni ŋa? Ŋa ni ŋa? Okay. Apac.